De Mann mit den dreitimpigen Haut. De Straten von Haverlah na Soltgitter loopt över en Ringelschen Barg, un över düssen Barg güngen de Luie gor nich geern böi Duistern. Dat was dor nich richtig. An der einen Stie, Geldlock seen se er tau, dor was in Kröigstöien en groten Schatt vergroben. Un mannigfaken konn wer dor des Nachts ne bloge Flamme lüchten sahn. Wer dene utgraven wolle, de möste, wenn e de Ardesse herre, hille hengohn un mit en Sacke oer ner Schörten de Stie belöikteiken, dat he se en anneren Doge wier finnen könne. Dat hett ok emol eine daan, aver an anneren Morgen konn e nich glöik afkomen, weil des dat söin eine Peerd kranke worren was un he möste en paar Stunne reumen. Un ar e tiegen Klocke 11 mit Schüffel un Hacke henkummt, süht e nein Sack mehr, aver davor en frisch utgegraven Lock, woll kierelsdeip. Sau moste mit söin Geschirre wier leeg na Huus gohn. Aver op den Barge was et ok süss nich richtig. Den einen Abend, 't is nu all ne lange Riege Johr her, all Minschens Levenstöit, den einen Abend woll ne Friu von Solte na Haverlah un söken dor ühren Mann, de all sünd 24 Stunnen ut en Huse wege was un kamm gor nich wier in. 't wurd sau böi lütschen schemmerig, ar de Friu middeweges op en Barge was. Dor staht en Mülenstahn, un op dene sach se en groten Mann sitten, mit grösen Horen un en groten dreitimpigen Haut. „Guen Abend“, seggt se in Vörböigohn. De Mann kickt vor sik hen un antwurt nich. „Öi, de ole Kierel danket nich emol“, denket se un gaht wöier. In Haverlah freegt se böi allen Bekannten, of se ühren Mann nich esahn herren. Nemmes kann ühr Bescheid geven, un se gifft sik op en Trüggeweeg. 't is all Nacht, ar se an Ringelschen Barg kummt, un sau duister, dat se en Weeg knappe finnen kann. Et werd ümmer noch duisterer, un se kann neine Hand vor Ogen sahn. „Würst du doch man eerst över en Barg“, denket se. Op enmal werd dat vor ühr en Getrippel un Getrappel op er Straten, un se blifft vor Schreck stahn. En Rüter kummt in Galoppe heran. De is gliu, ar wenn e brenne, un söin dreitimpige Haut, de lüchtet wöi Fuier, un söin Peerd is ok ganz gliu, un de frisch opgedrogeten Stahne fleiget hinner en Peere her ar gleunige Keulen. De Friu mahnt, se müsste in de Iere sinken. In Ogenblicke mott de griesige Rüter se överjogen. „Mien Gott un Heere“, röppt se in ühre Dodesangst un fallt op de Knöi un fehlt de Hänne. Mit den Wure was de Rüter samt en Peere verswunnen, ar wenn e in en Bodden versunken würe. Un et was sau stille, ar wenn wer alleine in er Kerken is. Nich emol de Wind suse in drügen Löwe, wat noch an en Büschen satt. Et duere eerst en paar Minuten, ehr de Friu ührer Feute wier mächtig wurd. Se würen ühr sau swar ar Blöi, un se konn nich ein Schritt maken. An letzten Enne faate se sik un bee en Vaderunser, un do gung et wier. 't was ok nich mehr so duister, un en paar Stieren keimen to'n Vorschöin, dat se no Huus finnen konne. Ühre Mann was in er Töit ok innekomen, un ar se dene sach, do herr se wier Troost. Aver drei Doge vergung ühr dat Bievern nich, un neine tahn Peere herren se naher könnt des Nachts wier över en Barg krögen.